Juthai rajirao, ang Deni Aslu, ode don sinai laidung N H. Ode ha, dini ha, ang nisini skang graojama mamasi dukhuni labu ithaiba. Dini si khnadu, nudu, ebo hatho ha, jini Dima Hasao ha rape jayaba graothai khe nisi khnadu. Ode ang ebo hatho ha sonti lahabo, ode ning jaba. Ode jang bo khe jajaohi, dini ha rajirao ira ha, dini Haflong DC office noskang ha baigo dada dharna khlaiba. Karon bonsi ebo khe justice nangjaodu. Ebo khe sorkar nadibani khlai bisar khlaiyaba, ili eba gotna skang skang bo jaba bangkha, thikhabo duha sosi uliya khe remhon hi duha labuya. Odebani niha rajirao hamsining jajaoya ma phunuba, jini ebo duha ining ja phalangkha thikhala, masainjikrao la baigo bani khinthai jakha. Ode jang jani bo sa bisik khe, busi bajedingba khe bo khinkha, duha bisik khe serba hostel ha dingdu, serba tuition haidu, boha bo bonsi haidaoya jahi dong. Ode jang boni haba ha, boni buma bupha, boha boni, erani dini bojom jayarao nadi thidu khna. जल्दी से जल्दी, जल्दी से जल्दी पकड़ना चाहिए, उसको पकड़ना चाहिए। हमें क्या चाहिए? हमें क्या चाहिए? हमें क्या चाहिए? Culprit को! Culprit को! हमें क्या चाहिए? Khe, ani gidin sang juthai. Jing la phaikha, bui ang la disrorao sini jajaoyaba nulaini, odebani jinde, bu ansa la, ede nengna bo jalaiyaba subung se, sida sada donglaiyaba subung se, buma jang se thangbaba, bupha jang se thangbaba. Phaiba bo busang phaiba ma, ode jang gari jonba, ili khlaikha, jinde odebani khindu. Ubani jinde hamsin raja dong raoya kha, ubani ebo culprit khe hinga remma nangjaodu, arrest khlaima nangjaodu, ode remhi dangi phasi jinde, ekdom phasi rima nangjaodu, odebani jin giden sang khrip police, Dima Hasao ni bili police dong, jing khe help khlai, jing khe remba ha, smai juruba ha help khlai, ode thikhase jing khrip jaji khe, yahon ha jing baigo raoma jing de, nolai bisingha dangyaba jiyaba se, haojang bo jing thangma nangdu, phaima nangdu, auto ha gama nangdu, auto ha ning ili se gotna se jadu thikhala jing la, school bo jing la auto ha se haiba, bazar bo jing la auto ha se phaiba, Haflong bazar se, bazar phaiba, hathai ma, Haflong bazar na phaiba, ansarao khe haojang haojang dang de thangma nangdu, odebani khlai dada jinde, hangga ning ebo culprit khe, ebo ili khlaiyaba, ebo bemar khe jing slamma nangjaodu, police khe jing, hangga jing jang help khlai dada, hangga smai dada, ebo sain gin hainan bising ha ning, hangga arrest khlai, ode baodu, ode jinde. Ode alang alang jini, alang alang jadu, ili eba. Alang alang gotna jadu, alang alang gotna jadu, Dima Hasao ha bimdao bimdao jabaidu, ebo bemar bimdao bimdao khlai dada phaidu. Odebani jinde dong raoya kha, ji raoya kha, ubani ebo bemar khe hinga staman khlai dada, jini DC sir ni, ode jin Dima Hasao ni CM sir khe bo jing request khlaidu, jing jang hinga hinga ning, jini dakhna ning jing jang, ebo khe smai dada, remhon dada, phasi ri sek dada jing duha ning. Jing ani giden sang ang iran koro dam ridu, juthai. Rajirao, namaskar. Nisi khe longba thikhabo bela phaiya. Sadukho, khao khao wai nangdukho. Ebo phaima nangdu, ebo prasason khe, ebo khlaima nangdukho, thima nangdukho. Jini masainjik, jini bisik, oraha jibon moron ha dong. Bo khe bede insap rima nangdukho. Bede insap maiya thikhala, busi ole ning culprit buthu dabai do. Thikhala jing senjirao bisai dong. Khe aban khlai dada jing sison lai, masi masi khe dain dada safe khlaima. Jing masainjik miyarao khe haju ripudu, jing bo dang pudu. Ule aba thi dada ang gabang thima mijingya. Kha abang khlaiba, khe longba, saosi phaima mijingya. Bislai dong, ibusi khe ang thank you ridukho. Ibusi neng justice sainba. Justice nangdukho, aslai thikhabo justice maima nangdu. Niya de, jing baigonang. Olechi, ani grao khe ra jam ridukho. Thank you, dhanyabad.